लो, केरी, अचार की केरी, बढ़िया राम केरी। ए नाना, ए केरिया कई भाव दी का रे? कतरी लेणी काकी? ए नाना, भाव तो बता, लई लांगा। अरे, मो मालूम तो पड़े काकी, कतरी लेणी, वणी साती भाव बताऊं मु। अरे, 100 ग्राम लेणी मारे, भाव बता तू तो। अरे माँ, 100 ग्राम लेणी थाके? 100 रुपया किलो। का रे नाना, अरे केरिया वेसी रो के बादाम वेसी रो का रे? ओ माँ, केरिया मली नी री है, इतनी मोल लायो है मु। खाली एक किला में 5-10 रुपया की कमाई वई री है। यो आको दन बू जाई, 300-400 रुपया कमाई रो है मु। 100 रुपया, 100 ग्राम लो तो 100, ने किलो लो तो 70 रुपया। ओ बा, कतरी केरी लेणी थाके? ए नाना, ए केरिया तो कई लेणी रे। भाव बता तू तो, वंगे बात ते करूं मु। अरे जो मंडी में सब दीरा वणी भाव में दे दूंगा। निकालो केरिया दी तो। ए नाना, पेला मारे केरिया तोल दे तू, ने भाव सही लगा, 50 रुपया दे दूंगा मु किला का। ये 70 ने 80 ने 100 मो नी आवे। ओ माँ, एल के अताणा ही केरिया नी मल री है, ने पाकी केरिया ही नी आई री है, भाव कतरो पाकी केरिया को मालूम है थाए? 70-80 रुपया किला थी कम में नी मल री पाकी केरिया, हाँ। ये तो अताणा की मु सस्ती दियो थाए 70 में, नी तो ये भी नी मलेगा। ये तो वीडियो देखवा वाला देखी रहेगा नी, ना, थोड़ो उबो रहतो हूँ तो सब याद होता ही मारती है बार, हाँ। का रे छोरा, ए, 200 रुपया किला में तो लाखे तो को अथाणो मल रियो मसाला सहित, तेल हेल सब आई जा वण में। ने का रे, 70 रुपया किलो कासी केरिया कई वे का रे? देखो माँ, जो बात है वो तो है सब, 70 थी कम में मारती देवा कोनी। मारे पूरे कोनी, देखो, मारे आई कीमत ही कोनी है 50 ने 60 में तो। अने भले 70 थी 1 रुपयो कम नी वे। ए नाना, 10 किलो केरिया सही री थी, थारो विसार वे तो 60 में तोल दे। 10 किलो सही री वे ने भले 1 कुंटल सही री वे, रुपया 70 थी 1 रुपयो कम नी वे ना। हाँ, लेणी वे तो ई केरिया, ने नी लेणी वे तो या वाट। वासो करड़ो पड़ो नाना, तो कई बात कोनी, सस्ती केरिया मलेगा तो लांगा, नी तो कई बात कोनी। एश, वन्ना अताणा थी सही। का ओ बा, अरे आई देखो, आई कतरी केरिया तोलू, हऊ गाठी केरिया है, बाकी कोनी कटे मारे पा। अरे अताणा लायक केरिया है, बढ़िया, बोलो कतरी, 10 किलो, 15 किलो, कतरी तोलू? ए नाना, अथाणा की केरिया लीने कई करूँ का रे मु? मारे पेट में आँत कोनी, मुंडा में दांत कोनी। अब के केरी की सीर खावा के मारती। तो अणी दुकान पे कई लेवा आया? हैं? कई बोले केरिया बाबू सिरती फिर? ए नाना डावड़ा, ए 2 रुपया की थारे ढेर में पाकी केरी वे हो गिलबली, तो मो दई दे। ए मारो मुंडो खटो मिठो हो जा बढ़िया। ओ बा, अताणे केरी वेची रो मु, सुको और केरी वेची रो कई? ला दादी, 2 रुपया में केरी आई री, 10 रुपया की एक केरी पड़ री। ए नाना, 2 रुपया में नी दे तो मारे के जरूरी है कई? ए, 1 रुपया की नारंगी गोली लेने कर लूँगा खाटी मीठी। थारी केरिया थारे पा रेवा दे।